Ai, up to date tak tak, lekha thiem tak tak, tulai mi tak tak el, thiemna le varna tieng panga khawm insang tak tak hai laia infuina thucha zuk hril ding chu iemani zawng takin ka hawphur khawp el a. Chun vawizana infuina ding, infuina thu hril dinga hun an mi pek hi a topic ieng tak am a ni ti kha ka zuk hriet naw khawp el a. A chu Cultural Night cum Singing Festival a ni lei khan, Kolasib Presbytery Christian Ṭhalai Pawl haiin vawizan hi inkhawmpui anga Cultural Night ei hmangna hmasa tak niin ka hriet a. Ropui ka ta, lawmum ka zuk ti takzet a, hi topic le hi program an siem hi lawmumin hlut sak a poimaw hlein ka zuk hriet a, chu chu thuhma ang deuin ka zuk hril ni sien la. Le vawizan hin ei zuk hril ta ang khan Cultural Night cum Singing Festival a ni lei khan ei ngaihlu a. Hnam puon maw, hnam inchawina ei hei thaw deu far a. Hi kei khawm vawizan ka thei tawpin ka hung bei ve a. Necktie kha chu ka zuk awr nuom em ta naw a, a lum em em lei khan. Nal kan ti ve tho a ni maw. Ieng leiin am, a re, a re la nu hnam puon ka ti ni maw. Ka mani hnam puon, mani nina identity ei hei suklang hi Pathien khawmin a lawm hlak a nih. Chuleiin nal khawm kan ti reng a nih, in mi ti naw khawmin ka ti tho a nih. Le EFCI hi international kohran ei inti a, fimkhur le ti tak deu nei hril vet hlak a. An dik a. EFCI hi par hun mawi tak le tekhi, zu vawizan in zuk tekhi ni la ka zuk nuom a. Par hun mawi tak sunga chun parte chi hrang hrang a um a. A sen, a eng, a hring dam, a var dam, chuong chun parte mawi tak tak, chuong fekhawm, chuong phunkhawma um chun par hun a siem a. Chu par hun chu enin a mawi a, lungril a hadam a maw. Chuong chun thil mawi le thil ṭha ei ti hai reng reng chu en an hawi a, ngainat khawm a um a nih. Chuong deu chun EFCI, Evangelical Free Church of India hi chu parte hun anga hnam tin inchawkpawla Pathien rama rawngbawl dinga inkeikhawm ei ni ti hi ei theinghil ngai naw dingin ka zuk ti ta. EFCI sunga hin hnam kaupeng hi chi ieng zat, chairman, kei khawmin ka tiem seng dik naw a, ka zuk hriet vawng chuong naw a. Hi Mizorama ringawta khawm hin Paite, Vaiphei, Lusei, Hmar maw, Ralte, Fanai ei ti, chun Pawi hai khawm ni hai sien la, Khutieng, sim tieng panga hai khawm khun chuonghai chu ei nei vawng a. Chu el kher a, EFCI khawvela hi hnam hi a bikin tribal tieng hang ti la, tribal tlangmi ei ti, Zo hnathlak ei ti hai hi ei kim em em el a. Tripura ringawt khawm khun Halam hai, Chorei hai, tulaia Bru ei ti hai, Riang, Bru, Riang ei ti hai maw, Chakma, Tuikuk ei ti hai dam, chun le a dang dang Chorei hai ni hai sien la, chuonghai chu ei kohran hin ei nei vawng a nih. Ei kohran hin an inleng vawng a, chuonghai chu ei kohran sungah an um vawng a nih. Chuleiin parte hun sunga par ni ki ta ka zuk ti kha, hnam tin chi tin chu, chu infuonkhawm chu ei ni a, EFCI hin. Chu chu a ni leiin EFCI sunga hin hnam ṭawng bik a um naw a, annawleh hnam thlur bik a um naw a. Chuhai ṭawng chu hmang bik ei tiu ti a um chuong naw a. Chu zing lai chun hi laia fe khawm a bik takin Hmar hai hi a majority ti ngei ti ei ni lei hin, a tam lem nana chu ṭawng, mi an tam lem nana chu ṭawng kha a lo tam lei khan, a tlangpuiin EFCI chu Hmar ṭawng hi ei hmang lem chau a ni a. Amiruokchu, ieng ṭawng khawm hung hmang hai sien la, ieng ṭawng khawmin hung hril hai sien la, EFCI chu an leng vawng a nih. Chu ṭawng chun hung hril ta lan ti hi ei thaw ve ngai naw a nih. Chu chu EFCI ei danglamna a ni a. Tuhin Chorei pa hung ngir sien la, Chorei ṭawng hril sien la, imati Chorei ṭawngin i hril a, Hmar ṭawngin hril ta lan ei ti ngai naw ding an chu, EFCI haiin ei thaw ngai naw ding an ti hi vawizan infuina pakhatna ka zuk hril ni sien la. Chun khawvela mi changkang le ram hnam changkang hai reng reng chun an culture hi an ngai poimaw a nih. Maw, chu ei hriet tlat ding. Ei pi le pu haia inthoka ei thaw dan, ṭhing tia bansan hi mi invet thaw dan a nih. Maw, chu chu ei lungrila ei sie tlat ding. Hmar ni chun Hmar culture i hriet ding. Lusei ni chun Lusei culture i hriet ding. Pawi ni chun Pawi culture i hriet ding. Maw, chu chu a ṭul a ni chu. Ralte ni chun Ralte culture kha i hriet ding. An pawlpuia in lo hmang naw a ni khawma. Min chu chu an culture, maw, suklar am a ni annawleh chawikang kha an tum tlat hlak a nih. Vawizana hi lai huna ṭhalaihaiin chu chu lungril ngaituona an sie ni dingin ka hriet a. Hi vawizan khawm hin ei puonhai annawleh ei zakuohai, hi hai po poin ei nina hi a suklang a, Pathien a chawimawi a nih kei chu ka ti hlak a nih. Chuleiin, vawizana fe khawm ṭhalai pawlhai khawm hi, hma tieng pei khawm thaw pei inla, ei hei nuom a. Hun dang danga hai chu ei nupuihai, ei Presbytery hin a pass ta niin ka hriet a. First Sunday-a traditional dress an ti a maw. Tradition hnam inchei a inchei ding ti kha. Kha ngai khawm kha ieng leia ei thaw am a na, ei ti chun, mi tinin a chin a lienin. Mani hnam incheina kha chawisang inla, sukvul inla, maw. Chu chu ei nuom a ni chu. Chuleiin EFCI-a chu ieng hnam khawm ni sien la, ieng culture am a ni khawm, ieng ang culture khawm ni sien la, an leng vawng chu chu ei vangneina le a ṭhatna a nih. Chun, a pahnina, Iengtin am ei ti ding, ei culture, maw. Ei culture bansana, mi culture adopt hi thaw naw tum hram ding, maw. Ei hnam var Greek hai dan, hienga English ei ti hai dan hi, maw. An culture, an naw le an traditional iengkim hai hi an vawng ṭha a. Chu chu a thi ding hi an inlau tlat hlak a nih. Chuleiin EFCI hai, EFCI ṭhalai pawlhai khawm. Mani nina hi hriet chieng a ṭul a. Chun a bikin, ka hril hlak a, Mizorama um ei ni a, ei official language chu ieng khat, Mizo a ni chu maw, Lusei, Duhlian ṭawng ei ti ni kha. Chu chu lo thei lo a ei hmang ding a nih. Ei hmang ding a nih khawlai dunga. Amiruokchu ṭhalai pawlhai kan fiel nuom che. Kan vawizan hin a tawp taka dingin kan fiel nuom cheu a nih. Ṭawng a dam naw chun hnam a dam ngai naw a nih. In pawm am? Khawlai dunga vai ṭawng ve ve, Mizo ṭawng amani an naw le Paite ṭawng amani khawm lo hmang sien la. Maw. A ṭawng hmanga inthawk khan a nina ei hriet thei a ni chu. Chu ni loa mi ṭawnga ei va ṭawng phat phat khan ei hriet thei a ni. Chuleiin vawizan hin chuong tieng panga ka influence, Mizo ṭawng hmang naw ro ti ang zawnga ka influence ni loin. A ram ṭawng chu hre ngei ngei ding, thiem ngei ngei ding, kei khawm kan chuk ve le sang maw. Amiruokchu your mother tongue, i piengpui ṭawng hi ruok hi chu. Theinghil tum naw ro. Hre zing tum ro, maw. A san chu iem ei ti chun, ṭawng a bo phat phat chun hnam a bo hlak a nih. Chu chu ei hriet tlat dingin ka zuk nuom a. Chuleiin a thei china chu, khawlai dunga chu common language ka hmang ei ta. Insunga ruok chu mani ṭawng ni hmang u rei tiu ti hi, ṭhalai la hung um pei ding hai, ei sung le ei nau le pei hai khawm ni sien la maw. Chu chu ka zuk infuoi nuom bawk cheu a. Hi lawmum tak zet la vawizan, parte ang deuin ka zuk hmu vawng cheu a. A dang danga inchei, inchei hai kha mawi a. Chuleiin tukhawm, a tlawm a tam annawleh a hnam a tlawm ti loin, mani hnam puon amanih, mani hnam incheina kha chawi vul tum sei tiu. Maw, EFCI chu inkhapna dan a um naw a, zalen taka um ei, international kohran a ni ti kha maw, hnam tin chi tin infun khawmna ni. Chuleiin a tu tu khawm ei lo tlawm deu, a tlawm deu khawm ei lo inphalam ngai lo, inzak ngai lo mei ni ti ka zuk advice nuom cheu a. Chun a panina, singing festival ei nei hi lawmum ka zuk ti a. Vawizan hin hieng singing festival amanih annawleh solo competition ei nei naw hin chu, tuha manna hla sak thiem, tuha manna rawl ṭha ti hi, khuo khat anthoka khuo dang chu hriet a van tak hlak a nih. Chuleiin vawizan khawmin ṭha ka ti khawp el a, la thaw zawm pei inla, chun solo thiem tak tak hai khawm hi, iem ei ti ding, ei unit hai hin promote tum hlak ei tiu maw. Ei unit sunga hla sak thiem tak tak a ruka lo um khawm an um hlak a nih. Nikum kha niin ka hriet a, Saipum Hmar Venga ei thaw kha. Hla sak thiem kha ei lo tam khawp el a, mak ka ti a. Mithiem inthup hai hi, eini ṭhalai pawl hai hin ei promote a, ei suklar a, ei vawrkang naw chun chu, anni le anni in vawrkang amanih annawleh in promote hi thil harsa tak a ni hlak leiin, promote ei tiu maw, thaw pei ei tiu ti hi ka zuk fiel nuom cheu a hi. Vawisun khan ka hun hmang ri ka hriet a. Ieng thu taka man ka hril ding khawm, topic kha ka zuk hril chu ka hril suol a ni chun mi ngaidam hai sien la. Culture hi, maw, ei culture hi ieng tik lai khawm sukhring zingin, inza takin ei dawm sang tum tlat ding a nih ti hi ṭhalai pawl hai ka zuk fiel nuom cheu. Hmar ka zuk ti bik naw, Paite khawm ka ti bik chau, Mizo khawm ka ti chau, ieng hnam hnam khawm ni inla, mani culture kha ei mawphurna lien tak chu sukvula maw, sukmawi kha a ṭul a nih ti kha vawizanin ka zuk hril naw se, ka zuk hril sawt met a nih, ka lawm e.